Femngechi ta amuy ta kewan, feymew femngen may iñchiñ nga Lefweluan che mew, amuy nga nome Kawtin montuluwtualu amutuy engün. Kiñe kiñey ta amulu, kiñe kangelu ta amulay. Külapang nga mülenew kay, femngechi nga Külapang katrürüm konay, Kewpu engu nga katrürüm konatuy nga Külapang. Kawür ñi pingey nga mawida, feymu nga rüngkomafi nga wingka, nga ñi kona nga Urrutia. Langümüñmangey, apümüñmangey nga ñi kona nga Urrutia, feymew fantepayay nga ñi newen. Kiñewtuaiñ may tüfa, doy niewelan may kona, mongelmuchi nga, pi nga Urrutia. Femngechi dungu, femngechi rupay nga, femngechi rupay nga wingka, femngechi müleputuy nga wingka. Re ngünen mew fantepayay ñi dungun pi nga wingka. Kake antü, kake antü mu ka meketuy ñi nütramkawün engün, amuleyngün. Anüy nga Trayen, anüy nga Victoria, anüy nga Temuco. Mekey nga ñi kewan nga tüfachi mapuche engün, mekey nga ñi kewan nga tuñmangenoael mapu.